Коми муын уна енбиа морт. Кодкӧ восьтӧ кужӧмлунъяс водз, а кодкӧ и верстьӧӧн. Изьваысь Николай Чупров сьывны заводитіс 30 арӧс бӧрын нин, и отсаліс тані туйдысь. Паськыдджыка висьталас Анастасия Тюрнина. Кӧдзыд вой вылын сьӧлӧм дой, мывлӧ таысь мыжаыс ӧти ныв. Радейтана сьыланкывъяс юргӧны повтӧг. Салехардын коми культура лунъясӧ петкӧдчӧ республикаын нимавтӧм на Николай Чупров. Аслас велӧдысь, изьваса музыкант Олег Истоминкӧд. Тані сылӧн мӧд ыджыд концерт. Николайлы 37 арӧс, и сӧмын неважӧн на сійӧ заводитіс сьывны профессиональнӧя. А заводитчис ставыс со кыдзи. Как-то меня пригласили в Дом культуры. Корисны менӧ Изьва культура керкаӧ, мед корсюрӧ сьыла. Ме чайті, мый ставыс артмӧ, но шыӧдчи Олег Истомин дорӧ, мед гижны сьылӧмӧс. А сійӧ и шуис, мый колӧ уджыштны. Тайӧ кадсянь и заводитісны ӧтвыв уджавны. Вежоннас куим-нёльысь сьылам. А концертъяс водзын быд лун. 2 чассӧ сӧмын упражнениеяс вӧчӧны да гӧлӧс восьтӧны. Олег пасйӧ: Николай уджач морт. Олег Истоминӧс Изьваын бура тӧдӧны, 40 во нин шыладын. Сійӧ велӧдіс Ухтаысь нималана Юлия Самойловаӧс. Музыкант пыр нимкодьӧдӧ сиктсаясӧс радейтана сьыланкывъясӧн. Нӧшта окотапырысь заводитіс и гижасьны Николай. А Олег Истомин воис чужанінас, нёль во сайын заводитіс велӧдны но сӧмын Чупровӧс. Председатель МОД «Изьватас» Ирина Королёва. «Изьватас» ӧтмунӧмӧн веськӧдлысь Ирина Королёва вӧзйис меным бергӧдчыны чужан муӧ, кыпӧдны культура. Ӧти концерт водзын Николай воис репетируйтны сьыланкыв. Ме казялі бур гӧлӧсӧс и босьтчи отсавны. Тэ воя бенэ, тэ воя бенэ сайӧ, дичитэн челлавуя, канун машкарда майӧ. Но водзын уджыс уна на. Николай Чупров сьылӧ нёль кывйӧн: роч, коми, английскӧй да итальянскӧй. Мый воӧ сьӧлӧм вылас, сэтчӧ и босьтчӧ. В любом жанре я могу услышать что-либо. Быд жанрын верма уджавны. Ёнджыка тайӧ эстраднӧй сьыланкывъяс. Советскӧй сьыланкывъяс 90-ӧд воясся. Ми водзӧ кутам уджавны, петкӧдчыны районын. Колӧны вын да кад, и сэки артмас венны быд тшупӧд. Анастасия Тюрнина, Евгений Стокас, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал, Изьва район.